ሰኒ ምዩያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል እግል ዮም ምዕል 21 ሰብተምበር ዱሉይ ለህለ አክባር እንቀድም እልኩም። ሰልፍ ለዐባዪ ርእሱ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምን ወክድ ዲብ ወክድ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ለወልድ አንበጣ ባዶብ ዲብ ነፊር እንዴ ኢበጽሕ እግል ልትራቀብ መታብዐት ወታየኖት ገብእ ህለ። እት ብሪጣንያ ለነብሮ መዋጥኒን እግል መሕበር መትበርዐት ደም ሰብ ምራድ ኤርትርያ ሰዳይት አላት በርዐው። አሜሪካ ቀደም ለረፍዐቱ ለዐለ ማንዕ ኢራን ኩሉ እብ ድግማን እግል ትብለሶ ክምሰልቱ እት ዮም 19 ሰብተምበር ዐለነት። 19 ሰብተምበር ዲብ አፍጋኒስታን ዲብ ዎሮ መዓስከር ጣልባን ለአመመ ህጁም ጣይራት ክምሰል ገአ ልትሸረሕ ህለ። ሩስያ ወቻይና ዲብ አርድ ሩስያ ተድሪብ ዐስከሪ ክምሰል አንበተያ ተአመረ። ለርእስ አክባርቱ አክባር እብ ተፍሲል። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምን ወክድ ዲብ ወክድ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ለወልድ አንበጣ ባዶብ ዲብ ነፊር እንዴ ኢበጽሕ እግል ልትራቀብ መታብዐት ወታየኖት ገብእ ህለ። ክም ክፋል ናይ እሊ ፍንጌ ምዴርየት ፎሮ ወገልዐሎ ዲብ ድዋራት ወንጎቦ ለአጥረአ አንበጣ ባዶብ እግል ልስረት ገብእ ለህለ መታብዐት ትርድት ወርሸት ደዋ ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት ወኪል ኤሬና ዲብ ሽቁል ፍሩራም ለህለው ሰብ ምህነት እንዴ ዘክረ ሐበረ። ለሓለት እስከ ረ ለተፈርህ ክምሰል ኢኮን፣ ምናተ፣ አርድ ብዙሕ እሙር ሰበት ህለ፣ ዐታብ እግል ልትወለድ ሰበት ቀድር ምን አዜ መዳሊት ገብእ ክምሰል ህለ ሰብ መቅደረት አከደው። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዛሂረት አንበጣ ክል ሰነት እብ ብዝሔ ወእብ መትመዳድ ለልትፈናተ ምንማቱ ክምሰል ሳድፍ እንዴ ሸርሐው፣ ዲብ መታብዐት አንበጣ ለትፈረረው አንፋር ውዛረት ሐርስ ዮም ዓመት ምን ግዋረ ድወል ዲብ ኤርትርያ ለተዐደ ላኪን እኩይ ክምሰል ዐለ እንዴ ሸርሐው፣ እበ ገብእ ለህለ ጅሁድ ሕበር ሐን መራቀበት እግል ልብዐል ክምሰል ቀድረ ወለተፈርህ ሓለት ክምሰል ይህሌት መ አፍሀመው። እበ ዲብ ህሚሜ ሽዕብ ፎሮ አፍዐበት ገልዐሎ መራክዝ እንዴ ዳለ ገብእ ለህለ ናይ ዳፍዖት ወአስረቶት ወራታት ዶር መሻረከት ሸዐብ እብ ዓመት ናይ ሐረስቶት ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ፍንቲት ዐቢ ክምሰል ዐለ ምን መክተብ ፈርዕ ውዛረት ሐርስ ለትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። እት ብሪጣንያ ለነብሮ መዋጥኒን እግል መሕበር መትበርዐት ደም ሰብ ምራድ ኤርትርያ ሰዳይት አላት በርዐው። ርኢሰት መሕበር መትበርዐት ደም ሰብ ምራድ ኤርትርያ አሰይደ አለም በርሄ ዲብ ሀበቱ ሐብሬ ለሰዳይት እግል መክተብ ተውሲቅ አትፋዝዖት ወብዕድ ለገብእ ክምሰል ከምክም እንዴ ሐበረት ሐምዴሃ እግለ መባደረት ለነስአው መዋጥኒን ቀደመት። ለሰዳይት ለሰለመው አንፋር መሕበር ተዓውን መትበርዐት ደም ዲብ ብሪጣንያ እብ ጀህቶም እበ ለለአቀብል ደም ለኢተአቀብል አርወሐት እግል ለአንግፎ ከድሞ ለህለው መሕበር መትበርዐት ደም ሰብ ምራድ ኤርትርያ እግል ልደቀብ መሻረከቶም እግል ለአተላሉ ክምሰልቶም ሸርሐው። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትነ እለ አክባር ዐድ ቱ ሐቆ ለሐጫር መትዐዳይ ዲብ አክባር ካርጅ ታብዑ። ማሌ ለሀ ዮም 19 ሰብተምበር ዐለነት። አሜሪካ ለምስዳር ለነስአት ዲብ ኢራን ቅሩር ለህለ ማንዕ አስልሐት እግል ልትመደድ ለቀደመቱ ጠለብ ምን መጅልስ አምን መነዘመት መጅልስ ቅራን ከብቴ ሐቆለ ሐግላቱ። ለዲብ ኢራን ቅሩር ለህለ ማንዕ አስልሐት ለመጽእ ወርሕ ኦክቶበር እግል ለአክትም ክምሰልቱ ዲብ ልሸረሕ ዲብ ለህለ ወክድ መጅልስ አምን ዲብ ቅድየት ኢራን ዋጅብ ዶሩ ክምሰል ኢቀደመ ለአትዐገበ ካትብ ስር ካርጅየት አሜሪካ ማይክ ፖምፒዮ ዐዱ ናይ በይነ ምስዳር እግል ትንሰእ ክምሰል ሐሬት መ አተአመረ። እሊ ክእኒ ዲብ እንቱ አሜሪካ ለቀራር ሐዲስ ዲብ ከይድ ለገብአት ትግበእ ደውለት ምስዳር እግል ትንሰእ ዲባ ክምሰልተ ተአትፋርህ ህሌት። እት እትፋቅየት ነወውየት ኢራን ለፈረመያ ፈረንሳ፣ ጀርመን ወብሪጣንያ እብ አሜሪካ ለትነስአ ምስዳር ክምሰል ኢልትከበታሁ አተአመረያ። እብ አሳስ ዲብ ሰነት 2015 ለትበጽሐት እትፋቅየት ኢራን በራምጅ ነወዊ እግል ተአንቅስ ዲብ አካኑ ህዬ ቅሩር እተ ለህለ ማንዕ ስሩ እግል ልትረፈዕ ለልብል ዐለ። ምናተ ዲብ ክፈል ሰነት 2018 ምነ እትፋቅየት ለፈግረት አሜሪካ ዲብ ኢራን ማንዕ ክምሰል ቀረረት ልትአመር። እብ ሰበብ እሊ፣ ፈዓልየት እትፋቅየት ዲብ ብቆት ክምሰል ካሬት መ ልትዘከር። አሜሪካ ዲብ ኢራን ማንዕ እብ ሐዲስ እግል ልትቀረር ሰበት ቀረረት፣ ፍንጌ ክልኤለ ደውለት ክሉቅ ለህለ ኢመፋህመት ገበይ ብዕደት እግል ልጽበጥ ክምሰል ቀድር መ ልትፈረህ ህለ። ማሌ ለሀ 19 ሰብተምበር፣ ዲብ አፍጋኒስታን መዓስከር ጣልባን ለአመመ ህጁም ጣይራት ክምሰል ገአ ዒማታት አክባር ሸርሐያ። እበ ዲብ ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ ለዐድ ለገአ ህጁም ምን ለውሕደ 40 ምን ሐሽም ጣልባን ክምሰል ቀትለው ውዛረት ድፋዕ አፍጋኒስታን ሐበረት። ምናተ እበ ህጁም ዲብ አንፋረ እበ ሰበት ለጀሬት ከሳር እንሳንየት ለኢሀድገት ጣልባን 40 በርጌስ ክም ቀትለው አተአመረት። ለህጁም ምን ክምሰል ወድየ እስከ እለ ለተሐበረ አለቡ። ምናተ እትለ ሳምን እለ ዲብ ዴሹ ህጁም ክምሰል ገአ ለአትዐገበ ዴሽ አፍጋኒስታን ምስዳር አቅሰኖት መርባት ናሲ እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር ልትዋገም። እሊ ህጁም ሐዲስ መሻክል አፍጋኒስታን እግል ልስከብ፣ ፍንጌ ሕኩመት ለዐድ ወጣልባን እንቡት ለህለ ህድግ ሰላም እግል ለዐንቅፍ ክምሰል ቀድር መ መተቅበለት ፈርሀቶም ሸርሖ። ሐድ 19 ሰነት ለአተላለ መሻክል አምን ወዐስከርየት አፍጋኒስታን እብ ሰላም እግል ልስከብ ፍገሪት እግል ትትረከብ ምኑ ክምሰል ቀድር መ ሰእየት ህሌት እቱ። ሩስያ ወቻይና እት ዮም 20 ሰብተምበር ዲብ አርድ ሩስያ ተድሪብ ዐስከሪ ክምሰል አንበተየ ዒማታት አክባር ሸርሐያ። እትሊ ሐድ ሳምን ለለአተላሌ ተድሪብ ሕበር፣ ዴሽ ቤላሩስ፣ አርሜንያ፣ ሚንማር ወፓክስታን መ ሻርኮ ክምሰል ህለው ተአመረ። ሀደፍ ለእስክ ዮም 26 ሰብተምበር ለለአተላሌ ተድሪብ አምን መንጠቀት እግል አድመኖት ክምሰልቱ ሩስያ ወቻይና ለሐብረ ህለየ። ሩስያ ወቻይና ክምሰል ፈርሀት አምን ለሸርሐተን፣ አሜሪካ ለዝያድ 80 አልፍ ዐሳክር ለሻርኮ ዲቡ ተድሪብ ታብዖ ክምሰል ህሌት ልትሀደግ። ዕላቀት እስትራተጅየተን እግል ለአደቅበ ካድማት ለጸንሐያ ሩስያ ወቻይና ዕቦት ዐስከርየት ሰኔት ሰጅለ ክምሰል ህለያ መ ልትሀደግ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትነ እግል ዮም ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እለ ተመ። ምስል ለተርፈ በራምጅነ መታብዐት በኪተት ንትምኔ እልኩም።